Kāiga ʻe mamata pea mo fagono mai ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe ko au ʻalofa pea mo fakaʻapaʻapa atu, mālō pe tatou kātaki. Tā lea ʻo hage ko he koga neʻe kua tuku atu ʻi te ʻu vahaʻa kua hili, ʻe toe maʻu pe ia te faigamālie ke fai ia he kumi logo ki te faʻahi ʻaenī ʻo Senio Vainipo ʻo ʻuhiga pea mo tana ia fagai manu. Koia Senio, mālō pe ia siʻau kātaki ʻi te ʻaho nei. Foki mālō pe Niletesi ia siʻi kātaki pea ʻo feia pe ki te kaugā kātoa ʻo te fale ʻaenī. ʻE fakamālō atu, logo pe ia te ʻu fihifihia ka ke tali fakafaigafua pe ia te fakahoha ʻaenī kua fai atu ki tou faʻahi, ʻi tona ʻaluʻaga ʻaē kua mahino ia ko koe foki ko te tagata ʻe faʻa mai te gāue kele, ʻaho nei tā talanoa ki tau fagai manu. ʻE feala la ke ke fakamahino mai, fakamatala mai ia te tupuʻaga ʻo tau fia fai ki te koga ʻaenī? Ko te koga ʻaenī ko te fagai manu, ʻe tou mahino fuli pe tatou kāiga ki te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaenī. Ko te maʻuli ʻo te fakafenua, ʻo feia pe ki te maʻuli ʻo tatatou loto fale ʻe maʻu ai. Koia ʻaē kua au mamana ai ki te koga ʻaenī, he ʻe ʻaoga tāfito mai ia ki te maʻuli ʻo ʻoku. Pea ʻe feafeaʻi leva ia tau tauhi ki tau ʻu manu, Senio? ʻE au logo fakamatala ʻe tahi ʻalu pe ia te faʻahiga tauhi ʻe te tagata ki tana ʻu manu. Hage la ia ʻi te ʻaho ia ʻe kai tuʻa tahi ʻi te ʻaho fuli, ʻe ʻi ai ʻihi ia ʻe kai tuʻa tahi pea ʻosi ʻaho e lua pea hoki toe fafaga. ʻE feafeaʻi ia tau ia faʻahiga pusiaki, tauhi ki tau ia ʻu manu? Te koga ʻaia ia ʻe moʻoni ia, ʻe tahi ʻalu pe te faʻahiga fagai manu ia ʻa te tagata. Pea koia ko taku fafaga taku ʻu manu, ʻe au kau fafaga au ʻi te afiafi. Hage la ko te afiafi ʻaenī au fafaga ai, pea au tuku au ʻi te foʻi pō kātoa mo te ʻaho kātoa kau toe fafaga pe ki te afiafi ʻaē ʻapogipogi. He au sio age ko te kai pea momoe, pea au ʻalu ake kei mākona pe ʻi te kai ʻaē kei afiafi. Kae feafeaʻi leva ia tau tauhi ki tonatou maʻuli, he ko te lakaga foki ʻaenī kua lahi ia te fakaʻaogaʻi ʻo te ʻu taga, kae ʻi te temi muʻa foki ia neʻe kai pe ki te lau ʻakau, te niu matuʻu pea mo te manioka. Hage pe ko te fagai manu ʻo te tagata fulifuli, ʻe kua hola ki te taga fagai puaka ko te fīmālie. Kae kapau ko te niu matuʻu pea mo te ʻu kiʻi lau ʻakau, ʻe sio atu foki ia ʻe mole faʻa koia. Kae kita fafaga ake he taga palagi, ʻe ʻosi au ʻe mākona vave ai te ʻu puaka. ʻI te faʻahi la ʻaenī la ʻo te ʻu lau ʻakau, Senio, ʻe ʻi ai ʻihi natou ʻui fēnei, ʻe ʻaoga ki te mālōlō fakasino ʻo te puaka, hage foki ʻe tokoni pe ki ai kapau la ia he ʻu mahaki, he mole kei maʻu foki te mahaki kua maʻu ʻe te puaka ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe moʻoni? ʻE kua hola pe ki te lau ʻakau ke tuʻusi ake foki siʻi kiʻi taga fagai puaka. Kae ʻe mole au ʻamanaki foki au ʻe kai lau ʻakau he puaka pea ʻe ʻi ai ʻe mākona. Au ʻamanaki au kapau he kiʻi moʻi lau ʻakau pea mo he kiʻi moʻi taga mo he kiʻi foʻi niu matuʻu, ʻe hoki taulekaleka ai te maʻuli ʻo te puaka. ʻE feafeaʻi leva ia tau fakatuʻutuʻu ia hau fakatau ia tau ʻu puaka, mai te ʻu kiʻi puaka kei liliki ki te ʻu puaka lalahi ʻosi? Te koga leva ʻaia ki te fakatau ʻo te ʻu puaka, ʻe ʻi ai foki ʻihi hahaʻi ʻe haʻu, ʻaē kita sio atu ʻe maʻu te kiʻi koga, pea kita māʻamāʻoluga age tata tuku atu ki ai te totogi ʻo te kiʻi puaka. Pea kapau la ko siʻi hahaʻi ʻaē kita sio age ʻe tatau pe pea mo kita, ʻe ʻi ai foki leva te koga kita manatu ʻofa age ki ai, ʻi te ʻu kiʻi puaka ʻe fakatau pea mo te ʻu kiʻi puaka ʻe foaki feia pe, Niletesi. Neʻe kua ʻi ai hau kole tokoni neʻe kua ke fai ʻuhiga pea mo tau gāue ʻaenī ʻe ke fai ʻi te ʻaho fuli ki te tauhi ʻo te ʻu manu, he koʻenā kua mahino foki ko te kiʻi taga ʻe foki tona kiʻi taufala, pea ʻe ʻi ai leva te kiʻi ʻaho ʻe hage leva kua faigataʻaʻia ai? ʻE kailoa, Niletesi, he kiʻi koga feia kua fai he kiʻi koga ke fai he kiʻi kolekole, ko te maʻu pe ʻo siʻi kiʻi foʻi piesi pea kua fealagia he kiʻi taga ʻo te ʻu puaka. ʻE feafeaʻi ia te felogoi hage la ʻa koe ko te tagata ʻaē fagai manu, pea mo natou ʻe natou gāue ʻi te selevisi ʻe tokaga ki te ʻu koga fuli la ʻaenī, he ʻe ʻi ai foki la te ʻu faitoʻo ʻe tonu ke fai ki ai? Te koga ia ʻaia ʻe ka hoki ta sio leva, ka hoki au sio ki te ʻu manu ʻe ʻi ai hana kiʻi mafuliʻaga, pea hoki hola atu ki te ʻu kiʻi sosiete ʻaenā ʻi Apaogo ke kole he kiʻi vai ʻa te ʻu puaka, pea ka kita sio pe ʻe foʻi lelei pe, pea faifai ai pe la. Kia koe la Senio, ʻe ʻaoga ia te fakamaʻa ia te ʻu manu ʻaenī ʻa tatou te ʻu puaka, ke ʻave ki tuʻa puleʻaga ke toe fakaʻaogaʻi ai, hage foki la ko te ʻu koga ʻe ʻaumai ki ʻotatou motu, mai te kiʻi côtelette, ʻo feia pe foki la mo te koga ʻaenī ko te saucisson mo te jambon, ʻe tonu ke fai he kiʻi fakakaukau feia ʻi ʻotatou motu, ke tou lagaʻi he koga feia, he kua hahaʻi foki ia natou ʻe fagai manu. Pea ʻe toe ʻaoga pe ki te maʻu pe he kiʻi foʻi sa ʻo totatou telituale. Ko te koga ʻaia ʻe mole ʻaoga he ʻekeʻeke ki ai, he mahino lelei pe te ʻaluʻaga ia te maʻuli ʻe tonu ke hola ki tuʻa puleʻaga. Kae Niletesi, hage pe ko te magisi, heʻeki fealagia te totatou ia fenua ke fakahola atu ki tuʻa puleʻaga. Tou fagai manu pe la ki henī ʻo fai ʻaki te kutimi, pea mo fai ʻaki te ʻu koga ʻo te kiʻi maʻuli ʻo te famili. Kae koteā ia tona faigaʻi ke fakatau pe la ʻi ʻotatou motu, ke fakasiʻisiʻi ia te ʻu koga ia ʻe ʻaumai te ʻu koloa ke tou fakaʻaogaʻi? ʻE au ʻamanaki la ko te lagi puleʻaki ʻaia ʻe tonu ke fakasiosio, ke tuku la tona mai mai tuʻa puleʻaga, kae fai pe la ʻi totatou kiʻi motu. Ko tatou sio Senio ki te faʻahiga fakatuʻutuʻu leva ʻo te ʻu koga ʻe huʻu mo koutou ʻe fagai manu. Te ʻu koga foki ʻaē tonu ke tou sio atu, hage foki la ko au, ʻe te kiʻi lauʻi taliave pe foki ʻe maʻu pe ʻi toku nima mo fai ʻaki siʻi kiʻi ʻā puaka foki. Kae fakaʻamu pe la toku loto ko he kiʻi ukamea foki. Ke ʻa foki ke laulahi atu. Ke fafaga ai foki tou puaka ke nofo lelei foki ʻi loto. He ko te taliave foki ia ko te ʻaho nei kua kake pe tou puaka ia ʻo malaga ʻo alu ki tuʻa. Kaʻe lelei fala te kiʻi maʻu ukamea he mamaʻo ʻaluʻaga. Ke taupau tou manu ke nofo maʻu ʻi tonatou nofoʻaga. Pea mo te ʻu kiʻi fale pe foki, ʻu kiʻi lauʻi sima ke nonofo ki ai, tafito foki la ʻi siʻi ʻu temi ʻae ʻe ʻua ai. Ko tou koga foki la ʻaia ʻe ke sio mai foki te hahaʻi ʻae ʻe nofo ʻi tou mataniga ʻo selevisi foki ʻaia ki te ʻu tagitagi ʻa te hahaʻi foki ʻaeni. ʻE fakaʻamu foki tou loto ke aʻu ki tou koga ʻaia ka ko siʻi faigataʻaʻia pe foki. He ka ʻua foki la pea fakaʻamu pe tou puaka ke nofo ki te koga ʻae malumalu. Kaʻe kua fai ʻaki pe siʻi koga ʻae maʻu, Nelitesi. Io. Kia koe la Senio, he ko ʻeni au sio age ʻe nonofo ia tau ʻu puaka ʻi te ʻu ʻa kele, ʻe lelei age tanatou nonofo ʻae ʻi te ʻu ʻa kele, pe ko tona ʻave leva ʻae ki te ʻu ʻa ʻe ko ia ʻi te ʻa sima kua fakasenipa? ʻE tou lau pe foki siʻi ʻa kele he ko te fimalie te taka ʻa te ʻu puaka. Kaʻe ka tou palalau leva ki tona maʻa mo tana lelei, ʻe mole pe ʻe tonu ki tana tuʻu ʻi te ʻa sima, Nelitesi, ʻe nofo ai ʻo kai lelei, toe inu lelei, he ko te taka ʻae ʻi te kele, ʻe kehekehe pe ia pea mo te ʻa sima. ʻE toe ʻaoga ia te ʻu puaka, haga au sio foki ki ʻihi ʻe olo natou kapau ia he faʻahi la ʻe natou fia fasi hanatou gaue, pea ʻave muʻa te ʻu manu ia ke taka ai, pea ʻosi pea hiki leva ki tahi faʻahi kaʻe gaue ia te kele ʻaia. Ko te temi ʻaeni ʻe mole tahi hahaʻi fasiga vave ki te koga ʻaia. Ko te ʻu puaka ʻe tuku atu pe ia ʻi ni hola, kua ʻosi fuli te foʻi koga meʻa malama nei ʻaia ʻi te hua ʻo te ʻu puaka. ʻE toe ui feneʻi foki ia te ʻu puaka ʻe toe fakatupu nunuʻa kovi ki te ulufenua, tafito la ia te ʻu manu ʻae kei fagai la ʻi te matafaga, ʻi te tai, ʻe kotea ia tau fakakaukau ki ai? Ko te koga ia ʻaia te tou lau ʻe nunuʻa kovi te ʻu manu. ʻO ni foki la ia au ʻaeni kua au maʻu ke lau te tahi ʻu sekulo. Kaʻe neʻe tou tupu ake la tatou neʻe ko te ʻu puaka neʻe faga pe ia ʻi te matafaga. Au hage ia pe neʻe lelei pe te maʻuli ʻo te hahaʻi. Aʻu la ki te temi ʻaeni, heʻeki he meʻa ʻae kua fetogi, Nelitesi, kei foʻi taulekaleka pe te maʻuli ʻa te ʻu puaka. Ko hage pe ko he fakalavelave neʻe au fai atu ki tou potu, Senio, ʻo ʻuhiga pea mo te gaue kele, ko te manatu ai pe ki te fakakaukau ʻo te ʻu fanau ʻo totatou motu, natou ʻe kei nofo hoha heʻeki faʻa mahino pe kotea he koga ke tautau ki ai, ke tapiki ki ai, ki te faʻufaʻu ʻo tona kahaʻu, ʻe feafeaʻi ia te koga ʻaeni ʻo te fagai manu? ʻE feala pe ke maʻu ai te maʻuli ʻa tatatou ʻu fanau? Te koga ia ko te, ka ke ʻae tahina koe ki he koga, au palalau la ki te fagai manu. Ka ʻi ai he kiʻi talavou pe ko he finemui ʻe fakaʻamu tana loto ke maʻu hana kiʻi fala, kataki ʻo fafaga hana kiʻi puaka. He ʻe hoko mai te ʻu koga ia ʻa te fakafenua mo te ʻu fakafamili, ʻa te ʻu loto fale. Au iloʻi au ʻe hola mai te hahaʻi ki te ʻu koga ia ʻo toʻo te koga ʻae neʻe ke faigaʻi, ʻe maʻu ai pe tou ia maʻuli. Ka hala te ako, hola ki te koga ʻae he lagi fealagia pe. Maʻuhiga ʻaupito ia te koga ʻaena kua ke vaevae mai Senio, ʻi tona ʻaluʻaga ʻae ʻe ui pe ia ko te faigaue ʻaga, ko te fagai manu, ʻe gata pe ki te tagata, ko te gaue ʻa te tagata. Kaʻe ʻi tau tuku mai ʻe toe ʻaoga kia natou ko te ʻu finemui. He ko te meʻa ʻaeni ʻo te maʻuli ʻe feia mole kei ʻaoga he ui ia tatou, he ko te gaue kele ʻa te tagata, ko te fagai puaka ʻa te, kailoa. He ko te ʻu meʻa fulifuli pe ia ʻe fai kua tuʻu ake pe ki tau kumi to tau maʻuli, ʻaki pe to tau nima, kua feala pe te faigaʻaga ʻa te fafine, faiga puaka ia te fafine. Koia au kolekole atu kia tatou, ʻaua naʻa tou ui, ko te ʻu koga ʻaeni ʻe fai ko te gaue kele ʻa te hahaʻi tagata pe mo te hahaʻi, ʻe tou pikisia fuli ai. Ka ke fia fai ki te koga ʻae lelei ki tou maʻuli, to hau kiʻi fuʻu magisi, pea ke fagai hau kiʻi puaka. Ko te ala ia hau fakaʻamu, Senio, ki te ʻu malohi ʻo totatou telituale, he kauga malie ʻaupito natou ʻe fagai manu, ʻo feia pe ki te fai ʻaeni ʻo te gaue kele, he ʻu fakatuʻutuʻu maʻuhiga, ʻuhiga pea mo kotou foki ʻae kotou tuʻutuʻuni ʻi te ʻu gaue ʻaia, pea ke fia fai foki ki ai e te taʻiake. Ko tou koga ia ʻaia Nelitesi ʻe moʻoni, he kapau foki ʻe tou palalauʻi pea mo tuku noa feiaʻi, ʻe mole meʻa ia ʻe laka ki muʻa. Koia au kolekole ki te hahaʻi ʻae ʻe maʻu tanatou ʻu malohi ʻi te puleʻaga, ke sio mai ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli, ʻe kua alu te maʻuli ki muʻa ko te togi kovi. Kaʻe he koga ʻe ʻaoga ki te hahaʻi ʻaeni, palalauʻi pea fakahoko. Ko tona koga ʻaia ʻe tonu ke feala ke fai, he ka fakahoko, pea maʻumaʻuli mai ai, pea hoho mai ai ia te maʻuli ʻo te kau tupulaga, ʻo feia pe kia matou ʻaeni. ʻI te hoko atu pe ʻi te palalau ʻa taua Senio ʻuhiga pea mo tau fagai manu, ʻe au sio foki ʻe mole maʻu te faʻahiga puaka ʻe maʻu ʻi totatou motu, ʻe feala ke ui ʻe ʻi ai he faʻahiga puaka ʻe faigafua ia tona tauhi ki ai, ʻi te tahi age ʻu puaka, ʻaena au logo foki ʻe ʻi ai te ʻu puaka papalagi, ʻe feafeaʻi? ʻE alu kehekehe pe te faʻahiga puaka ia, ko tatatou ia kiʻi puaka ʻae ʻe mahani ia tatou, ʻe kai veliveli pe ia. Ko te puaka ia ʻae papalagi, ʻe hage pe tana kai ko te papalagi, ʻe kai lahi ʻosi foki ia. Io. ʻE fakamalo atu ia Senio, koia ʻe fakaʻamu pe ia te loto, hage ko koga fuli ke tuʻumaʻu pe foki ia siʻi maʻu ʻo te maʻuli malolo, he ko te ʻu gaue ʻaeni ʻe ke tuʻulaki ʻi te ʻaho fuli, ko te ʻu gaue ʻe kinakina ʻaupito. Malo ia Nelitesi. Ko ʻeni kua ʻosi lava ia te ta feleʻi ʻi te ʻapi nei. Koia toe tuʻa foaki atu pe te ʻu fakafetaʻi pea mo te ʻu fakamalo kia koutou ʻi te ʻaluʻaga ʻo te kataki. Fakaʻamu pe hage ko tau fakaʻamu ke maʻu tuʻumaʻu ia te malolo, ke tou toe felaveʻi feneʻi mai ki te ʻaluʻaga ʻo te ʻu koga ʻe kotou manatu ki ai. Kua fakamalo atu au Senio. Pea koia kaiga ke manuʻia pe ia te hoko atu ʻo tokotou fakafiafiaʻi ʻi te televisio ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻUluaki, kua tau ʻi nei atu.